Universidad Pública El Alto uksankirinakaxa amtapxarakiw juk'ampi unxtasiwinakampi chikanchasiña jan askichawinaka utjatapata. Gobierno uksankirinakaxa jawsayapxarakiw mayampita aruskipawinaka utt'ayasiñapa ukhamata aski amtawinakaru puriñataki. Corte Internacional de Justicia uksankirinakaxa kimsa uru saraqata septiembre phaxsikamawa pachanaka churapxaraki Qullasuyu markasaru, Aguas del Silala, uma jalsuri tuqita contramemoria phuqhawinakampi chikanchasiñataki. Thaya pachankasinxa Qullasuyu markasanxa 25 markachirinakawa jiwañaru puriwayapxaraki thaya usunakampi, ukhamarjamawa p'iqinchirinakax amtapxaraki qullawinakampi markachirinakaru yanapt'aña. Empresa Nacional de Electricidad uksankirinakaxa amtapxarakiwa Cochabamba markanxa pusi jach'a hidroeléctricas irnaqawinaka utt'ayaña, ukhamata aski irnaqawinakampi phuqhañataki. Caja Nacional de Salud uksankirinakaxa amtapxarakiwa machaqa rayos X digital utt'ayaña Policlínico El Alto tuqina, ukhamata aski qullawinakampi markachirinakaru yanapt'añataki. Concejo Municipal El Alto uksankirinakaxa niyarakiwa machaqa directorio p'iqinchirinaka utt'ayawayxapxi, aka tuqinxa p'iqincharakiniwa Marcelo Fernández, ukhamata irnaqawinakampi aka markana phuqhañataki. Presidente Morales mark irpirixa jisk'acharakiwa Organización de Estados Americanos uksankirinakaru jan aski wakichawinakampi Venezuela markaru chikanchayapxatapata. Guatemala anqaxa markanxa 200 markachirinakawa chhaqata jikxatasipxaraki volcán Fuego ñanqhachawinaka utjawayatapata, ukhamarjamawa jan walt'awinaka juk'ampi aka markana uñanchayasiraki.